E mu rin sabian, pitnan ta reng tau. Ah, lusi ka palang talaga e. Bakit? Pitnan ta reng tau, buri mu matela. Nga mu nung ku kanaku la reng banda keni, keka la reng banda keni. O sige mu, pakialaman deng banda keni. Di ba kami tenang kanap kanya la? Bakit, bakit? E mu akakit deng banda ku, Soy. Diyos ko, puro lang mangalagu ampong mangasanting, o. Maniwala ku, mangalagu la ampong mangasanting deng keng banda mu, Soy. Kaya nga, kaya mangalagu naman talaga e. Anya mu metsura la, uling dikiyabe ka ni Mang. Ay, Soy, e ka bas makanyan, a. Tutu naman e. E na ku mangkayabe. Baka banda mu la ikayabe. Buri ku sabian, ikatang adwa e ta kayabe, ila pin sabian ta reng tau. E na ka magreklamu, Soy, mangalagu naman talaga e. Lawan mu naman, o. Mangalagu lang talaga. Bayi ka naman, o, te mu lawen. Kaya pala panelang mabuktot. Ay, pare, daramdaman da pa mu reng manungkulan, sabian mu puro lang. Wa. Buri mu sabian, pati Apu mabuktot. Diyos ko, kaya lu na nga po. Hoy, hoy. O. O te mu balu. Nanu? Mana regla ya pa y Apu. Ay, Soy, mangalagu naman talaga e. Tay, malagu, tay. Uy, tay, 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 kaka, may Animal ka, karakal da karin, nakikita mu rin. Malatau ke, kaka, e na kami mapula ka mata. Kayu. Uy, tay, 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 kakalupa nang Maui. Maui Taylor. Maui Pacquiao. Animal ka? Gewa me pang boksingera? Uy, tapa, uy, tapa. Kayu. Uy, tay, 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 kakalupa nang Ara. Ara Mina. Aramusak. Ah, muri, muri. Teka, marine sabian kalupa na ya ing aramusak. Una nga karapat mu, baka natau ka rin, may aramusak e siguru. Idol! Animal ka? Alo ko. E ka malyari keni ing banda ku. Bakit? Bukud na keng dakal la. O. Mangalagu la naman ampong mangasanting, Soy. Loko. Antay malagu. Ta karin. E, danan duro na ing akakit. Antay, o. Ta karin. Sira yata ini. Antay, o, pine. Malatau ke ka, o, pamanuru na ka mapaluga e. Bakit? O, paturu me pa ing gamat mu e. Animal ka, o, tutupian me. Siyempre, panuldu mu yan e. At saka, Soy, o, bukud na keng dakal la. O. Mangalagu ampong mangasanting. O. Metung ku pang pagmaragul keka, Soy. Ba, nanung pagmaragul mu? Atilu pa keni ing banda ku reng manungkulan. Animal ka, sesela na ka mu. Suelu mu bulbul. Tabalu nung ating ka pang bulbul. E, dana nung seta. E, dana sura na, maili ka ni ba? O, maili ka, bakit? Malatau ke ka. Teka, marine ka rin, dakal a dakal a tau nga rin. O. Ang gagiti de, ala mu pa ing maklak mung buntuk, loko. Na maklak a buntuk? Makananu e ka maklak a buntuk? O. Isipan mu namu, pagmaragul mu kanaku. Atyu la keng banda mu reng manungkulan. Ba, siyempre na ku. Manungkulan la rin, dapat lang pagmaragul din. Aru, isipan mu kaya, Soy? O. Nung ala lu reng dakal a butante sa ren, o ren, o ren, o ren, o ren. Atilu kaya reng manungkulan mu ngarian? People's Power! At saka, Soy, a? O. Deng manungkulan e mu pagmaragul kaku, a? Bakit, bakit? O te mu balu reng manungkulan, utusan na la ning balen den, animal ka. Nanung utusan, nanung utusan? Aba, ba, Diyos ko, e me akakit ing kekatamung board member. O. Tarsalile. Wa. Anan nang magdalang sandwich keto, anan nang magdalang soft drinks, anan nang magdalang kape. O, samantalang den, ala kang apuban, makatambak no ken den e. Animal ka. O. O ren den, dapat mung parangalan, Soy, anggarug mangalaut la minta la keti. Uling nung ala lu ren, ala lu reng manungkulan mu nga ren, maklak a buntuk! O. Animal ka? Nida mu, guli-guli sa ka pa mu neng animal ka? Uma ka, buisit ka e! Libe ta na lugal, keta ka. Bakit, bakit? Magbanda kaku ing angin. O nung magbanda keka ing angin, bakit? Manalamsik ka wawa na buluk. Animal ka, ala mu la, kadera ka balungus. Oy, Soy, Soy, personal na yan, ha? Tutu naman e. E naman wawa yan e. O nanung duruk pa keng lupa ku. Lilintik. Animal ka, makananung lilintik, makasalilung ka keng kilub ning SM, lilintik. Wa pin e. Ali, ali, ali. E naman wawa yan. Nanu pin ing duruk pa kanaku keni? Uran pin e. Animal ka? Makananung uran yan? Pambira ka. Makasalilung ka, lilintik. O, mani pa, pin keng gulut ka kanyan e. O. Diyos ko? Diyos ko po! Nanu? Ngeni ku pa mu ababalu keni king SM? Nanu? Mabuluk ing uran yu keti. Ay, dana, babaung takla. Oy, oy, ikeng manungkulan, e mu keng masyadung ismolan. Nanu? Ikeng manungkulan. Aba, buri mu sabian manungkulan ka naman. Malatau ke ka. O te mu balu ketang barangay mi, metung ku namang kagawad. Kagawad? Ba, aliwa la naman pala klase reng kabaryu na. Bakit? Buri mu sabian, binoto ra ka reng kabaryu mu? Animal ka, o te ra ku boto, bakit? Ay, nung ating mebati ngeni, asin minutu, me siguradu. Kagawad ya kanu. Hoy, hoy, ketang barangay mi, 14 years na kung kagawad, e ra ku alilan. 14 years? Buri mu sabian, labi na. Labi kang nga pataban mu, taka pangan ya nang keni king SM. A, Soy, keng tutuki loku e na ka tatagal kagawad. O nanung tagalan ku? Tagal ka kanyang kapitan. Kapitan? Ala kang kasambut, siguradu ka sumambut. Siguradu, Soy? Ala kang kasambut. Bakit, Soy, bakit? O ketang kekayu, e ra buring masalesen.